Assalamu alaikum, wangalizi wontsi, mdungao i taarifa habari yatru ya ishisiwa sha Mwali. Na zino nde ze mada za nda na wipanga. Miro mili ya parahano harumwa umuji wa izi wa Fumbuni, ya rende habahano bwa urenga mawe, gravier ne na zangina, usoni mwa baandhi ya mazirika ne na marainya. Uhashirisha i warumishi wa hazi wa iswiha harumwa i mabavu, ulawana na unono wa i wana, nde ya kabauni harumwa umkentsi wa suku sita wa endelea huno Fumbuni. Habari kamili. Msomo wa suku sita ufanyisha harumwa mfumo uno huno Mwali. Madhumuni, nde uhashirisha i warumishi wa hazi wa iswiha wa i miji, ulawana na i maendeleo ya i wana wa maha mishashi. Halda Hamidi na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Harumwa mfumo uno, i warumishi wa iswiha wa i miji, wande na usomeswa i namna ya ubasaua i maendeleo ya i wana, wafanye namna ata wahuwe heli ya lazimu, wapare na swiha jadidi, harumwa hawa njema rangu handani mwa i maisha yao, ibaki miongoni mwa izo za hafilisha wa uwatia nziani msomo uno. Ha uharami wa mali na i barnamaji Compass, ha msharikiano na i wizara ya iswiha, anzima ino i tsotsongesa mwana mtiti aenshi ha i namna ya lazimu. Wasomeswa ndrongo za swiha na zindrongo za patana ne développement ya petite enfance, yani ubasaua mwana mtiti, valalo mtiti, ata upara maha 6, ajue abasauhe, ziankili zahe zike njema, itsongese ta ahipara wakati wa tula likole, ike ma ankili zahe vavo zihongia likole, za vavo na vavo wamama warenge pia zindrongo zilo kamba nde lazimu wazifanye malahoni, ne nde harimwa iswiha na hamva wa i likole zo ndrongo wao. Vavo, i madhumuni yatru vani harimwa msomo unu, nde wasuhua va misomo. Nde uyesheleza yauka, furaha ya mwana yo muhimu, ila ajue ahuwe heli ya lazimu, na uvunguza izi nyafati za i wana watiti, waleza hula za lazimu, wapare malezi ya stahiki. Ha ubaki harimwa umva wa iswiha, ujadidisha i matangazo harimwa izi hatwari na umjitoleo usoni mwa i wakazi, nde ya kabauni harimwa umkentsi wa suku ndraru unu, wafanyishia harimwa ili jumba la multifonctionnel la Fumbuni. Ino namna ya uruhusu i warumishi wa hazi wa iswiha harimwa i mabavu wafanye i machancho ya uwana na uwade wa Covid-19. Soron Tibura Madi na Chan Mohamed Elamine waka hadhir. Uhashirisha i wandru washuhulihanao na iswiha harimwa i miji, ne na i madhwamana ya bavu, ino ndo muhimu wa i shiwanda shinu. Ha uharami wa mali na i barnamaji sida, utia nziani msomo unu ino namna ya usahilisha umbadiliano mafikira, ne na nyasia baina i marainya na i warumishi wa iswiha harimwa i miji. Ino namna ya utsaha, aini mndru ajue ulawana na i machancho ya jonda na uhandisa harimwa mifumo vanu, be wajau na utawa izi nyambo ili umakinisha i marainya. I ma agent de santé communautaire wa ishisiwa harimwa zi district zo ndraru, ya i Fomboni, na i Nyimashiwa, na i Djando, na i ma point focal ra wahensi babu harimwa zi trois districts, wajaja some namna ufanya i sensibilisation sur la CREC, ndrongo ikao ilio nouveau, ili hirua mba sha lugha ya shizungu, communication sur le risque et engagement communautaire. Vavo ngwaja wako someswa i formation yo, wajue waja wande mbio ndrongo zikiri, harimwa ihusu i vaccination, ini ya i Covid, ija weke vano, i harimwa zi routine. Nde unahanisiza yauka, i ndrongo njema harimwa umva wa maswiliano, nde uka na uaminifu, na namna ya uyeleza be wajau, namna ya uhira i marainya wajitolee, harimwa izi hazi zao mbali na mbali. Harimwa mva wangina wa i taarifa habari yatru, ujumbe wa wandru washuhulihanao na izi hazi za mahakama ngo harimwa ziara za hazi huno Mwali. Ha ubingwa na i mwandishi jimla wa i shikao sha mahakimu, wande na ufanya msomo wa suku mbili ikao madhumuni ika nde uhashirisha ulawana na i sharia shihusu i mahakama ya i makadhi. Muni Bwamiri ngirbo maelezo zaidi na mapicha ya Chan Mohamed. Waka hadhwiri harumwa mkentsi wa msomo uno, i makadhi we mabavu mbali na mbali wa ishisiwa sha Mwali, wandru wa hazi wa mahakama, na na wandru wa hazi wa zi la mairie mbali na mbali, be wajau na mrenge ufuvu wa idhwamana ashuhulihanao na mkondro wa i wakazi. Wajilawa harumwa mabavu mbali na mbali ya ishisiwa sha Mwali, ile waje wahashirishiwe ulawana na isharia shipvia sha izihazi zao. Umjo wa ibidi mudiru jimla wa izihabari za shimahakama haudungana na imwandzishi jimla wa imahakama mahuu, uka de uja uhashirishe iwandru wano ulawana na umwendeleo wa isharia shino, nena umtrujo ndziani wa izihazi zao ikao wadhominishiwazo. Ino namna ya uwana na zitaabu za shimahakama. Shabaha ikao shamkinishiha ulawana na zijuhudi za iwizara ya imahakama. Baanda siku mbili ya hazi, leo ino rimaliza hazi zatru kuhusu mshainshi wa isharia shiendesao zimahakama ya kikadhi. Kama mjua amba sharia sho shifanya ishija na mabadiliho menji ya mwendeso wa imahakama yo. Wasi rabu zirijibiwa namna hazi zaendelea, namna imakadhi na imagreffier, yani majuji wao wawendesa hazi za kimahakama zo, yani makadhi na imagreffier wao, kama waka à la hauteur wa yo ya msomo uo. Kana tambi ha nguvu, kama suala ikamba yaka muhimu ya ujiswe, ya pare majabu ya lazimu. Be wasi, ifaida lili na doka twamba waelewa, amjo waturumia sheria shino, bila ubabata, bila matalazuzu. Mana matalazuzu ya komu waelewa na masharia sha kentsi. Iyo de faida nkuu. Ba wasi rijibiwa namna hazi zabira. Uhashirisha imakadhi nena iwarumishi wa ili jumba la shimahakama harumwa isharia sha nyumeni shino. Ino mbwana ni bwavu haibo ikaomba shitsowana na zitaabu ziparuhanao harumwa izindola nena taabu zangina. Be wajau, shitsoruhusu shijibu imahutajio ya iwakazi ulawana na zihabari za shiukadhi. Ngirindilia na itaarifa habari yatru, makadhi kifu wa msomo wa suku mbili, wawashiha harumwa umtekelezo izinatija ulawana na iswarafa ya imasaha ya plastique na canette harumwa ishisiwa, ufanyishiha umfumono. Shika shabaha sha wawaufikiria wajau, ulawana na izindzia za udunga, ata ibarnamaji ino iendelee namna ya lazimu, nena utsaha ihifadhi ya ulanga. Soron Tibura Madina Chan Mohamed Elamine. Ha uharami wa mali na likungumanyo la Nations Unies, PNUD, mkentsi uno ukutwalia izindzia za ushinda ufanya iswarafa ya imasaha ya zikaneti na ziplastiki be wajau, na inamna ya uka na nshida ya uhudza imasaha harumwa ishisiwa, urengewa funvu na madhwamana mbali na mbali, minhum mamera, maprefe, nena imazama mbali na mbali ya miji ya husui maendeleo, na uo ukohendesewa na wataalamu wa twaifa na wa wenze. Warenga funvu wakawanisa na mabakia ili ubadiliana mafikira uhusu umfanyo iswarafa ya imasaha yano. Nukta mbili de zanda na utwaliwa harumwa isuku mbili zino, minhum de ungalia zakiri na kazakiri na ufikiria za lazimu wazitre ndziani, ata ibarnamaji ya iswarafa ya imasaha ino ishinde iendelee ha uzuri. Ze déchets izo ze déchets ikayao zo homo dégradeha. Plus ya 400 ans, daba ze déchets izo ziko dégradeha. Yo ya handani. Et puis ya nkadwa mbili ndo kaya, ze déchets izo, ze déchets ikayao zo ujua zitransformewa, zija na madili mandrwa jina. Renga ze plastique, renge ze canette, ritransforme, zija na madili mandrwa jina, ikayao nga ujua ya huzihe. Et donc, yabo d'un côté, nga ruwana na imasaha, ngar protéger l'environnement d'un côté, et puis de l'autre côté, e centre ngejo créer à peu près 105 emplois, donc abo ngejo améliorer e revenu ya population ya Mwali. Et puis, à la fin, e ke environnement ngejo assaini, ça va appeler certainement des touristes, etc. Waje wa visiter, jo améliorer ila développement ya he nsi. Baanda ya umkentsi uno warenga funvu waonesa utayarifu wao wa ujadidisha zaidi zihazi zao zihusu uhifadhi ulanga ikao ibaki de ndzia moja ya lazimu umjitolea wa ka kila mndru. Am tayari na ufanya pia zijuhudi ata ndongo ine iwasili, parce que nde maisha yangu. Babo amwelewa uka Wakomoro wa niki yao, Wamwali wa niki yao, na harumwa ina wa icommune yangu, risibaba yehe na izo rijozikia, amana kula haibu ngu bondo wongo juja rizihambilie izo, twa 2 rial, enda huzi 3 rial, canette au be, mndru aelewe tu amba nahekatsa zitoa daoni hangu. Na nazihudza, na lauka na hariali, nahekatsa ziramase nazitoa, tsina upara unono, na unono de ahaku harimwa i maisha yatru. Dona hanisidza yauka, i barnamaji ino yatulwa ndziani, yauja ufanya i swarafa ya i masaha. Ha utsungua zi canette na zi plastique huno Mwali, nge hendeswao na li shirika la twaifa lishuhulihanao na i swarafa ya i masaha. Ino namna ya utsaha uvunguza wa mtsambalio wa i masaha ho baharini, nena harimwa ya mikabala mbali na mbali ya husu ulanga. Umrengo umtsanga nena i mawe babu na babu nge ndao na urenga nguvu harimwa i miro, hususwan nde harimwa umro wa Dewa nena Msutuni, i kao ya parahano harimwa umuji wa ezi wa Fomboni. Ndrongo i kao i jao na hasara nyengi hususwan nde harimwa wakati wa mvua. Halda Hamidine na Chan Mohamed Elamine. Umrengo ili gravier nena umtsanga harimwa i miro i tsojua i je na tambu nyengi. Haizo, harimwa wakati wa mvua, i tsojua wajau i sababishe umuheo wa i miro, ya jojua ya fanya hasara nziro. Baadhi ya wandru wa enshio karibu na i miro, ngwa onesao yauka wandru wengi nena i mashirika ya kinafsia, wao urenga mtsanga nena gravier ha ndzia tsi za haki. Harimwa umro uno wa Msutuni, wala tse de i maguni ya mtsanga nena gravier tse de yarengwao tu, be i makamion yawo ufanya viaji za para 10 harimwa usiku, ili urenga zindru zino. Ndrongo ino i kao ya fanya ndzia ya upara mapesa harimwa baadhi ya wandru, nge na hatwari nziro usoni mwa i wandru i kao wa enshio karibu na i miro hususwani wakati wa mvua nziro. Ha ukadza kifu i taarifa habari yatru, nge na maha mengi i kao i collège ya Fomboni kayaka na lakuru. Ndrongo ya tongesa i madhwamana warenga ya anzima ya utia lakuru harimwa i likoli ino, ila ha utsaha i hifadhi ya i wanazioni nena i hifadhi ya i zana i kao zilio harimwa i likoli ino be wajau, na utsaha i likoli ino i jibu i mahutajio ya likoli. Maelezo zaidi na Ria Dwege Mmoja na Soron Tibura Madi na Chan Mohamed Elamine. Ha ukosefu wa baho rangu ya washiwa i collège ya Fomboni, nge nyenshi utambu nyengi minhum uwidzi ufanyishihao, i wanazioni ka wasi enshi harimwa hifadhi be wajau, umbiriho wa i zinyama zijendao, i ndema na i kao i madhwamana warenga anzima ya utia uhura, ile uhifadhi wanazioni wao wala baishani ka wasi na shida. Na wao ngwa latsa uji usoni mwa aini mndru mwendza imani, wawasaidie harimwa i mbwana ino i kao ka isi na madhumuni na heka tsi de ujadidisha i hifadhi ya i wanazioni. Rijo tsaha wandru waja risaidie, mana amwelewa amba madhwamana alio pia mwala vano, ma gouverneur, amwelewa amba waviri harimwa i likoli ino, ino likoli yao, même si wanao ngwa ma privé be walio vano sasa mara wanao, wao rijo venza msaanda wao wajo ja risaidie rijo ritia i lakuru. De ujua yauka, i collège ino i washiwa rangu u mwaha 76, na rangu i maha yayo taupara hai leo, ka ya para utilwa uhura. I zihazi za uunda i lakuru ino, nge zifanyishihao ha sibabu ya i mapesa ya ngiao harimwa i collège ino. Wangalizi wandzani, de harimwa i nukutwa ino de dana wakamilisha i taarifa habari yatru. Ama kabla ya usulahana, risoda na mtekeleziani i zimada i kao za kazanda na wipanga. Miro mili ya parahano harimwa umuji wa ezi wa Fomboni, ya rende ha bahano wa urenga mawe, gravier nena zangina, usoni mwa baadhi ya mashirika nena marainya. Wahashirisha i warumishi wa hazi wa i suya harimwa i mabavu, ulawana na unono wa i wana dia kabaoni, harimwa umkentsi wa suku sita waendelea huno Fomboni. Wangalizi wandzani, na tabande taarifa habari yatru ya usiku wa leo, i ndo na wakadza kifu. Na wasingere mbushuri ya unimbu tse bari na maji njema pamoja na televisioni ya twaifa. Na mkwaheri.